مزمور 28. خوداوند می قوت و می سپره. داوودٚ مزمور. ای خوداوند، تو کی می صخره ایسی، تره دوخوأنم. وختی گب زنم، تی گوشه نوأگیفتن. چره کی اگه می دوعایه جواب ندی، کسأنی مأنستن بم کی گیلٚ جیر شیدی. وختی تی جا کومک خوأیم و می دسأنه تی قدس الاقداسٚ طرف درازه کونم، می ایلتماسٚ ایجگره‌یه گوش بوکون. مره شرورٚ آدمأنٚ امرأ محکوم نوکون، اوشأنی کی همیشه شرارت کونیدی، کی خوشأنٚ همساده‌یأنٚ امرأ جٚه صلح و صفا دم زنیدی، ولی بدی اوشأنٚ دیلٚ دورون نهه. اوشأنٚ کرده‌کارأن و شرارتٚ وسی اوشأنٚ جزایه فدن. هطویم جٚه خاطرٚ اوشأنٚ شرورٚ کارأن اوشأنٚ جزایه فدن و موجازات بوکون. جٚه ا خاطر کی خوداوندٚ کارأنه محل نوکونیدی و هطویم اونٚ دسٚ کارأنه. پس خودا اوشأنه جٚه بین بره و هیوخت د اوشأنه وینریزأنه. متبارک ببه خوداوند، چونکی می ایلتماسٚ ایجگره‌یه گوش بوکوده. خوداوند می قوت و می سپره. می دیل اونه توکل دأره و اونٚ جا یاری فیگیفتم. می دیل شادی جا پوره و سرودٚ امرأ اونه ستایش کونم. خوداوند خو قومٚ قوته و خو مسح ببوسته پادشارٚ قلعه‌یٚ نجات. ای خوداوند، تی قومه نجات بدن و تی ارث و میراثه مبارک بفرما. اشأنٚره شبان ببو و تا ابد به چانٚ سر بنه و ببر.